Haray mi weltani ko, min jarni on, min salmini on une fois encore de plus. Haray e inde Assistance Humanitaire d'Urgence, en hewti ka menuisier ɓen ɗo pour une affaire de lit. Fii ko fewti danki, ko wonɗen ɗaɓɓande musiɗɗo meɗen ngo fii wallitagol mo. Haray non, anndinten on mo wonɗen wallitaade ko frère Alassane. On mo hino ɗon koyngal mum e ɗee balɗe ɗo senngo tata, tippugol de ko tawata o waɗno accident. On accident non waawno vraiment belsinde mo muraadu e seeru, parce que hari koyngal ngal wayi wa si tawii ñolay, gilɗi no yaltude e muuɗum. Alhamdulillah Rabbil Alamina, en nanngi mo ko labtaani fii ñawndiigu makko ngu. Kono on a déjà entamé les démarches fii ko fewti heyɗintingol nokkuure makko nden, ado hewtude, o artude so o iwi ka ñawndiigu makko. Haray on hi'i déjà ko fokkintinaa kon ton, e ñalorma on, en hewtuno ton e pompuɗo nder ton fof, ɓa hari en humpitike, kulloy ŋatay koy no nder ton, mo wondi e mum. Haray ɗum ɗon woni ko gasi, nini suudu no omba fuu yalaa ton. Kono non, na ɗum ɗon tun. Haray en waɗay peinture, en naaday piiji ko waawata wondude e mum, wano danki ko nantata sifa muɗum. Donc, ko tippude ɗum, haray musiɗɗo meɗen ngo wallitiiɗo en, une personne qui a décidé désormais de nous assister. Haray non, ce n'est nul autre si wonaa sonnaajo o artiste jo guinéen jo, Mousto Camara. Ɓeyngu makko wi'eteeɗo Salimatu. Haray on ko mo leeluma, kono ɓay o yi'i vidéo on, o annditi on musiɗɗo meɗen. Ko kamɓe wondi kawtal, ko tata kanko kadi o woni, haray non ko ɓe kawtal kanko e on musiɗɗo meɗen. Haray ɓaawo yi'i ɗum, ɗum battine makko fota. Elle a décidé vraiment d'accompagner l'ONG. E o holli, kan kadi o ƴetti charge fii soodangol on danki. Hay en wi'i wonde eɗen eɓɓi fii ndaargol ko honno e tigi tigi on wallitortoɗen mo. Haray c'est le lieu et le moment, weltantoɗen mo fotey na seeɗa, parce que c'est vraiment une femme de cœur. Si tawii kan kadi o yi'i ɗum ɗon, o ƴetti e mbuuɗi makko, o holli wonde o ƴetti charge fii wallitagol vraiment musiɗɗo meɗen, haray ko weltanteeɗo jarnee fotey na seeɗa. Merci infiniment à cette dame, Salimatu. Haray c'est un peu ça, haray ɗen ka menuisier ɓen ɗo. Haray ɓe holli en ɗo danki, on espère que haray kii danki ɗo, ça va vraiment aller pour notre frère. Je crois bien, haray c'est un peu ça. Haray ko kii ɗo suɓani ɗen mo ka atelier maître Alimu ɗo, sengo mairie. Haray voici le lit, un lit de quatre places. Haray mo mari kadi armoire oy, ma, comment dirais-je, buffet hoy, ma ɗum ɗo tiroir oy et tout ce qui s'ensuit. Fii ko wawata marde piihoy. Haray ɗo e ngoya sengo to kadi. C'est le lit en question. Voilà, pour vraiment nos partenaires et tous ceux qui nous suivent au compte de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko danki kinni. Ko kii ɗo woni ko suɓani ɗen mo, frère Alassane, sengo tata. On espère que vraiment nini cellal ngal no ɓurorde fota ena seeɗa. Haray ko tippude ɗum, on a procédé à ça, on a acheté ce lit. Merci infiniment vraiment à notre sœur Salimatou, l'épouse de Mousto Camara, l'artiste, un artiste guinéen qui nous a accompagnés fii ko fewti soodugol kii danki ɗo. Merci.